Ukhamatawa Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka, aka alwanxa Identidades Khitipxtansa wakichäwimpi mayampi kut'anitarakiki. Aka alwanxa Escuela Superior de Formación de Maestros de Santiago de Huata tuqitpachawa yatiqirinakaxa purinipxaraki. Kunatixa jutiri 29 uru aka marzo achuqa phaxsita jalaxkipanxa Festival de Danzas Autóctonas, kunaymani thuquwinakawa uñast'ayasini aka yatiqañ utana sasinawa sapxaraki. Uka tuqitwa aka alwana arxayawayapxstani, ukhamaraki jumanakarusa jawillt'awayapxarakita munata marka markachirinaka. Ukhamaxa jak'akipuni arunt'asiñäni kullaka Marlene Aide Callisaya, jupawa akana jikxatasiraki, jupaxa aka secretario de Prensa y Propaganda aka Santiago de Huata jach'a yatiqaña tuqina irptirirakiwa. Kullakita, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäni uñtanirinaka. Ukhamawa, jilata, aski urukïpanaya. Nan sutixasti Marlene satawa, na khaysa Santiago de Huata normal uksat jutasipkta. Kunatix jutir miércoles, juma saskayataxa, mä thuquwi apasini. Nayra thuquwinaka ukham sasnawa, castellano arunsti danzas autóctonas, ukham uñt'ataw, ¿no? Ukat nanakax jichhüru jutasipkta, taqinitaki khitinakas aka programa uñasipktaxa, jupanakaru jawillt'aña, khaysa marka Santiago de Huata jutapxam sasina, ¿no? Apasiniwa aka miércoles 29 de marzo a 8 de la mañana, uka pacharu apasini, jilata. Jallallakipxaraya, kunamtampisa jumanakaxa akhama thuquwinaka saräwinaka wakt'ayawayapxtaxa? Waliki, jilata, nanakasti mä pachanxa yatichiripxawa, ukat nanakan irnaqäwisanxa amtatawa uka nayra saräwinaka, thuquwinaka amtapiña. Kunatix nanakax uk ch'amanchañ munapkta. Khaysansti, wayna tawaqunakasti irnaqapxarakiwa, kunjamas uka saräwinakasa, isinakapas, kun sañ munpacha, kuna pachanakan thuquña, ukanak jupanakax yatisipkarakiwa, uka mä qillqataraki uñachayapxani, ukat aka thuquwinakampisti uñachay munapkta, kunjamas uka saräwinaka, ukhamaraki jan chhakhayañ munapkta, ukhamat amtataw, jilata. Ukhamaraki khititis atiptani aka taqpach normalanakata, 46 ESFMs ukham utjistuwa, ukat ukaru representiri ukham sasna, ¿no? Uñacht'ayir ukham sarapxani. Jallallakipxaraya, ukhamatawa jupampi aka alwana aruskipt'asktan munata marka markachirinaka, inas jumanakaxa aka alwan uñtasinipksta, ukhamaxa jutiri miércoles uruwa jumanakaxa Santiago de Huata tuqikama sarasina, akhama thuquwinaka saräwinaka uñjañatakixa puriwayapxarakisma. Qawqha thuquwinakas utjawayäni, ukhamaraki qawqha yatiqirinakas aka thuquwinxa chikanchasiwayapxani? Waliki, jilata, uka jichhakuchan nanakas khaysanxa 15 curso ukham uñachtata, ukhamasti 15 thuquwinak utjani, sasnawa zampoñada, tarqueada, liqi liqi, sanga, sikurimilla, moseñada, kunampis, sikurimilla niyan sistara, uka kas kunayman kastanak thuquwinak utjani. Ukhamarakisti anchita niya 400 yatiqiri wayna tawaqunak ukham khaysan yatiqasipki, jilata. Kunapachatsa qalltawayani aka thuquwixa? Alwat qalltani, jilata. 8 de la mañana uksar wakichataw, niya chika ururu niya tukuyarakiniwa, jilata. Yaqhipa markachirinakaxa janiwa Santiago de Huata uñt'apkarakiti, jupanakax kawkhatsa sarapxaspa akhama thuquwinak uñjañataki, kawkhansa jikxatasi aka jach'a yatiqañ uta? Ya, waliki, aka Santiago de Huata markasti khaysa Omasuyos uksankiwa, jichhak aka El Alto patata uksat mistupxaspa, khaysa terminal interprovincial uksata, niya 1 pachan 30 k'atanakan puripxaspawa khaysaru. Ukhamaraki pasajesti 12 chanirakiwa, jilata. Atipt'irinakarusti inas payllawinakax utjawaychini, uka tuqi qhanañcht'awayäni aka alwan. Khitinakataki atiptani, jupanakax khaysa inasay junt'u markanu, jan ukax junt'u markanakaru sarapxani. Ukatsti aka Santiago de Huata normal, uksaru jupanakax representapxani. Ukham sasina, jupanakax mä certificado ukhamaraki jikxatapxani, jilata. Jallallakipxaray, marka markachirinak, ukhamaxa chikayst'asiri purt'apxañäni aka Santiago de Huata, aka Escuela Superior de Formación de Maestros Santiago de Huata tuqinwa jupanakaxa akhama suma thuquwinakasa uñast'ayawayapxarakini, niyawa sawaystu kunakas thuquwinakas utjawayäni, uka tuqsa jumanakaru aka alwanxa uñt'ayawayapxaraktamwa. Yatiqirinak, inasa jumanakax uñtasinipksta, askinjamaki amtanakarus phuqhawayapxañäni, sasinawa aksa wakichäwitpachasa sanitapxarakta. Kuna thuquwsa aka alwana apaniwayapxta jumanakaxa, kunsa thuquntawayapxäta aka alwana aka wakichäwi tukuyxañataki? Walik, jilata, jichha urunsti aka thuquwi Moseñada ukham sutinchata, uk apanipxta jumanakatak uñchukiñataki. Jallallakipxaraya, ukhamaxa Moseñada thuquwimpi sarawixañäni. Para terminar, les vamos a mostrar esta danza típica, la Moseñada. Para cerrar este programa también, ukhamataw marka markachirinaka, ukhamaxa aka thuquwimpi sarawixañäni, munata marka markachirinaka, ukhamaxa jikisiñkamaya. Jallallakïpana.